মুসলমান ভাই বন্ধু অকল, মুরব্বি অকল, এই দুনিয়ার অস্থায়ী হায়াত সম্পর্কে আল্লাহ পাক ফরওয়ারদিগার আলম নিজেই বয়ান ফরমার, كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون। আল্লায় হদ্দে বান্দা, এই দুনিয়ার হায়াত ইয়ান এক্কান অস্থায়ী হায়াত, এই দুনিয়ার হায়াত ইয়ানর হনো ভ্যালু নাই, গ্যারান্টি নাই। ইয়ান আর কেন গরি বুঝাইতাম হদ্দে, এন সুন্দর গরি মেসাল দি, এক্সাম্পল দি, দৃষ্টান্ত দি, উদাহরণ দি, নমুনা দি, তুই বান্দারে আঁই দুনিয়ার হায়াত সম্পর্কে বুঝাইর, তারফরেও যদি ন বুঝিলে আর কেন গরি বুঝাইতাম হদ্দে? ঠিক তেমনি ভাবে যেইভাবে নাকি আসমানত্তুন বৃষ্টি ফরি, ফানি ফরিয়েরে খেতি তরুতাজা অয়, খেতির মইধ্যে ফল ফলাদি ভালা গরি ধরে, খেতির মালিকে বউত ঢইল্যা আশা গরে, বেচিয়েরে অমুকরে টিয়া দিয়ুম, বেচিয়েরে দত ফরাইয়ুম, বেচিয়েরে এক্কান লুঙ্গি হঅর লইয়ুম, বেচিয়েরে বউঅরে এক্কান শাড়ি হঅর লই দিয়ুম, হত ফকারর আশা গরের। কিন্তু খেতিত্তুন ফল ছিড়িবর আগর দিন রাতিয়া আল্লায় আজাব দিয়েরে, গজব দিয়েরে, খেতি এন ভাবে ধ্বংস গরি দে, খেতি হন্নান দি গরিগিল, খেতির মালিকত্তুন ফইয্যন্ত নিশানা ন থায়। ঠিক তেমনি ভাবে যেইভাবে নাকি এক ফুডা নিকৃষ্ট নাফাক ফানি, এই এক ফুডা নিকৃষ্ট নাফাক ফানি ইবা কেন নাফাক ফানি হইত ফারনি? এই নাফাক ফানি ইবা যে শরীরত্তুন বাইরের শুধু অজু ফরজ অই যায়, গোসল ফইয্যন্ত ফরজ অই যায়, এন্ডিক্যা নিকৃষ্ট নাফাক ফানির ফুডা। এই নিকৃষ্ট নাফাক ফানির ফুডা ইবা বাফর ফিডত্তুন বাইর অনর ফরে মার রেহেমর ভিতর স্থান লয়। এই এক ফুডা নাফাক ফানির ফুডা ইবা যেত্তে মার রেহেমর ভিতর তিন অন্ধকারর ভিতর এক্কান নির্দিষ্ট জাগার মইধ্যে স্থান লয়, স্থান লইয়ে দে ইবা জন্মর স্থান ইয়ান। ইবা এডে 10 মাস 10 দিন ফইয্যন্ত থাহনর ফরে যেত্তে উগ্গা মানুষ রূপে আকৃতি ধারণ গরিয়েরে যেত্তে দুনিয়ার মইধ্যে ভূমিষ্ঠ অয়, ফুয়া ইবা যেত্তে দুনিয়ার মইধ্যে ভূমিষ্ঠ অয়, ফুয়া ইবারে লই যিয়েরে বাফর হুলত দে, বাফে হদ্দে আঁর ফুয়ারে আঁই উগ্গা কোরআনর হাফেজ বানাইয়ুম। মায়ে হদ্দে আঁর ফুয়ারে আঁই উগ্গা আলেম বানাইয়ুম, দাদায় হদ্দে আঁর নাতিরে আঁই অমুক জাগাত এক্কান বড় শরীফ এফান ফন্না ফরাইয়ুম, দাদিয়ে হদ্দে আঁর নাতিরে আঁই ফুলিশ বানাইয়ুম, নানায় হদ্দে আঁর নাতিরে আঁই বিডিআর বানাইয়ুম, নানিয়ে হদ্দে আঁর নাতিরে আঁই ইঞ্জিনিয়ার বানাইয়ুম। হত ফকারর আশা গরে, কিন্তু ইতারা হনো কিয়াই ন জানে, ইতারা হনো কিয়াই ন জানে। যেত্তে ফুয়া ইবা আস্তে আস্তে বড় অর, 2 বছরগিয়া, 1.5 বছরগিয়া বয়সর মইধ্যে ফুয়া ইবাত্তুন নিমুনিয়া অইয়ে, এন ভাবে ঠান্ডা লাগি গিয়ে গই, শঅরত মেডিকেলর মইধ্যে লই গেইয়ে, শঅরত জুয়াব দি ফেলাইয়ে, ঢাহা লই গেইয়ে, ঢাহার মইধ্যে জুয়াব দি ফেলাইয়ে, মাদ্রাস লই গেইয়ে, মাদ্রাস লই যঅনর ফরে ইতারা জুয়াব দি ফেলাইয়ে, মাদ্রাসত লই গেইয়ে, এডে মাদ্রাস লই যঅনর ফরে ডাক্তার অলে ফুয়া ইবারে চাইয়েরে হদ্দে, ও তোঁয়ারার ফুয়া ইবা মারা গেইয়ে, তোঁয়ারার ফুয়া ইবা দুনিয়ার মইধ্যে আর বাঁচি নাই। অ্যাম্বুলেন্সত গরি আনিয়েরে দাফন গরি ফেলাইয়ে। আল্লায় হদ্দে বান্দা, তুঁই যেদিন দুনিয়ার মইধ্যে ভূমিষ্ঠ অইলা, তোঁয়ার বাফে তোঁয়ারে লইয়েরে হত ফকারর আশা গরিয়ে, তোঁয়ার মায়ে তোঁয়ারে হোলত লইয়েরে হত ফকারর আশা গরিয়ে, তোঁয়ার দাদা দাদি নানা নানি আত্মীয় স্বজন বিয়াগ্গুনে তোঁয়ারে লইয়েরে হত ফকারর আশা গরিয়ে, কিন্তু ইতারা হনো কিয়াই ন জানে, ইতারা হনো কিয়াই ন জানে। 2 বছরগিয়া, 1.5 বছরগিয়া বয়সর মইধ্যে আমি আল্লায় মারাত্মক রোগ দিয়েরে আবার তোঁয়ারে লই ফেলাইয়ুম দে, ইতারা হনো কিয়াই ন জানে। খেতির মালিকে যেন ন জানে, খেতিত্তুন ফল ছিড়িবর আগর দিন রাতিয়া আমি আল্লায় আজাব দিয়েরে, গজব দিয়েরে, খেতি ধ্বংস গরি দিয়ুম দে, ইয়ান যেন খেতির মালিকে ন জানে। যেই ফুয়া লইয়েরে এদিগ্গিন আশা গরিগ্যে, ফুয়া ইবারে আমি আল্লায় আবার অদ্দেগত্তুন লই ফেলাইয়ুম দে, ইতার দাদা দাদি নানা নানি হনো কিয়াই ন জানে। كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون। ইয়ান হইল দুনিয়ার হায়াত। এই দুনিয়ার হায়াত ইন কিছু ন, অল্প হায়াত, অস্থায়ী হায়াত। এহন আছে, এহন নাই। এক নিঃশ্বাসর বিশ্বাস নাই, তার নাম হইল দুনিয়াই। অ ভাই, রইদে ফুরি ফুরি, ঝরে ভিজি ভিজি, ইন হাল্লাই গইরতো লাইগ্গন দে অনে? যে ফুয়াছাল্লাই, অনে যে বউ ফুয়াল্লাই ঝরে ভিজি ভিজি, রইদে ফুরিয়েরে হামাইতো লাইগ্গন, এই ফুয়াছা ফইয্যন্ত অনরে ভুলি যাইবো গই। অনে এই মুহূর্তে এহন যদি মারা যন, ফুয়াইনে বেশিত্তুন বেশি 4 দিন হানিবো, 5 দিন বাদ এক্কান মেজ্জান দিবো, ফাতিয়া দিবো, ইয়ার ফর আর হনো খোঁজ হবর ন থাইবো। বিয়াগ্গুন অনরে ভুলি যাইবো গই। অনে একা একা ওই অন্ধকার হবরর মইধ্যে ফরি থাকিবান, হনো কিয়াই ওই অন্ধকার হবরর মইধ্যে ন যাইবো অনরে চাইবার লাই। ইন আর হাল্লাই গরিদ্দে অ ভাই? এই দুনিয়ার হায়াত ইয়ান, অল্প হায়াত ইয়ান ছারি, ওই অন্ধকার হবরত হত আজার বছর থা ফরিবো, হত আজার বছর থা ফরে। এডে তো শুধু 60-70 বছর, 30 বছর, 40 বছর, 60 বছর, 70 বছর হায়াত। এই দুই দিন্যা হায়াত। ইয়ানত আল্লায় ফাটাইয়ে দে আল্লার এবাদত গরিবাল্লাই। এই দুনিয়া ইয়ানর মইধ্যে চিরস্থায়ীভাবে হনো কিয়াই থাই ন ফারে, এবং কিয়ামত ফইয্যন্ত যত রাজা বাদশা আইবো, হনো কিয়াই এই দুনিয়াত থাকি ফাইত্তো ন। যদুগ্গুন রাজা বাদশা আইস্যে দুনিয়াত, আবু জেহেল, আবু লাহাব, উতবা, শাইবা, ফেরাউন, নমরুদ, আবু জেহেল, যত বড় রাজা বাদশা হোক না কেন, বিয়াগ্গুনত্তুন এই দুনিয়া ইয়ান ছারি যা গই ফইরগে। কিয়ামত ফইয্যন্ত যদুন মানুষ আইবো, বেগ্গুনত্তুন যা গই ফরিবো। এই দুনিয়াত হনো কিয়াই চিরস্থায়ীভাবে থাই ন ফারিবো, বেগ্গুনত্তুন যা গই ফরিবো। অন্ধকার হবরত বেগ্গুনত্তুন যা গই ফরিবো। আঁরা বিয়াগ্গুন ওই অন্ধকার হবরর বাসিন্দা। বিয়াগ্গুনত্তুন এই দুনিয়ার মায়া, এই দুনিয়ার ধন সম্পদ বিয়াগ্গিন ছারি অন্ধকার হবরত যা গই ফরিবো। তইলে আঁরা বিয়াগ্গুনে চাইদ্দি, আঁরা বিয়াগ্গুনে চাইদ্দি বেকুফ বনিয়েরে ন যাই, চালাক বনিয়েরে যাইবাল্লাই আল্লায় তৌফিক দক, আমিন হঅ।